Sallona amma'na gareng. Posoku mo tayangi. Pangngeranga je'ne' inung tena battu-battu. Barang baji' kusambe injo bainengku punna kamma injo. Ih, kodong. Manganna minjo kapang tettana Elsa. Ih, ka tena kuerang je'ne' inung. Mate ma', Elsa. Nakonro anne, kepasami deh, gombal. Kemae ma' nanne gareng. Turerekumo. Barang baji' ke rumah istirahat. Sallona amma'na gareng, manna je'ne' inung nisuro alle, sanna' ja sallona. Barang bajiki injo kupa'maru injo punna niaki sinampe. Darang mako punna niakko sinampe pongona, weh. Barang baji' kupa'maru, ka tena injo matu-matu. Halo, Tetta. Weh, Amma'na. Angngapa nusallo kamma anu nia'? Tau ngapa anne? Maeko anrinni mempo. Anrinni mako anne, kusareang bagi anu anne. Iye, ada ma', Tetta. Ere-ere, kemae je'ne' inunnu? Salloku monne turere anrinni ero' angnginung. Ih, disuro disampaikan anne je'ne' inung. Kaluppai. Pahang tong mako injo, punna anjamai taua bura'nenna anrinni ri tanaya, ri kokoa, siratang tongko injo kana, oh, turere kapanne tettana anjoeng, barang baji' kupangngerangang je'ne' inung. Na kusumpaeng kupuang injo, kupuang, karena maeng kupangngerangang je'ne' inung. Apa nunawa-nawa intu, gassing ka seng doe' ji nunawa-nawa kau. Oh, Tetta, tena nakamma anjo sanging doe' nakukeroki. Tapi to memang. Kana deh, weh Andi Bau, ikau maeko ri tanaya ri kokoa, edede, gincunu tena le'ba' nupalesang. Anne pa sedo-sedonu anrinni apa arenna injo, injo eja-ejaya. Edede, dede, dede. Gassingka antu majako ri kokoa kau, angkana gassingka antu mae liri-lirika. U'rangi ka anne bura'nenu. Deh, astaga. Barang baji' kupa'maru. Nyakko nanni nakana. Ide deh, punna nakke nakamma injo iya na tena nupilangngeri tau, bajikang kupa'maruko kapang. Ih, punna antu kamma injo katte napa'maruki manni nakke riolo, pa'maru rioloki. Ih, nampana nia' kammaya antu kana ba'baine pa'maru, biasaya antu baru bura'neji pa'maru. Nakamma antu, motere' mako. Ere sinampe' pi numae, pangngalleanga kanre, pangngalleanga je'ne' inung, motere'ko rong alle injo kuerokia. Ih, deh, tarompai. Edede, tena doekku anrinni, nuisse' punna mae tau ri kokoa, tena nangngerang doe'. Nuissemmi, tena anrinni pagadde, injo mae lamung-lamunga lompo na ngaseng moe, panengi rong anjo, nampa nuerang ma nubalukang, gappa mako doe', ikau, ede-ede, seng doe' na ji nutayang, ikatte anrinni apposo maki naung, larimi songoka, dede-dede, seng kau ngaseng nawa-nawa. Je'ne' inung anjo lagi nusawala', la'bi-la'bi kanre. Uh, apalagi punna motere'ka mae ri balla', temi nikapaui angkana anjo kopinna, apalagi punna bangngi, temi angkana ero' kana piji'-piji'. Alle ja nabokoi. Ere, motere' mako antu. Le'ba' maki' moro-moro? Ih, le'ba' ma'. Oh, motere' ma' di? Iya, motere' mako. Kuu'rangi injo punna maeko sinampe' anrinni tau pa'maru tojeng mako. Motere' mako. Punna kamma antu padeng, motere' ma' na. Bye. Tanja'na tong koe. Oh, male. Ere-ere, a'bese'nu isse' baleang iya na je'ne' inung ja. Isse nakke na kamma tau benengku ne. Deh, lukkuna mo lamun-lamunna, bapakku. Iya, mantang ko pa nu raja gina. Deh, cantikta. Ih, makasih. Aduh. Oh, ih, te mako na bapa-bapa. Eh, mama balia. Ka je'ne' inung. Angngapa na sikidi dua, Amma? Habis waktu di jalan anakta. Edede, kuje'nekang kontu kati kurere nampa. Anu itu? Eh, mana? Iya, tetangga kebunga berkelahi mesin tadi. Iya kah? Iya. Begitu dia, memang tidak pernah akur. Oh, ni bapaya kodi-kodi ni, mama cantik na laki kodi-kodi tu. Tolong anak. Ikau intu anu nicoba-coba ji pertamana. Ini kasih begitu na anak ne. Anu nicoba-coba ji memang. Apa jadi anak coba-coba? Eh, sannang mako kau ana' pertama, anu nicoba-coba jako. Eh, iya minjo paling kodi-kodi. Lalu dicoba-coba ja. Kenapa lihat-lihati kebunta? Bapakna, pigi dulu lihati kebunta, di'. Iya, mamana. Sambala'. Mesrana injo balleanga i Serang. Ka de kamma to injo bainengku punna mae anrinni ri kokoa, nakke bainengku isse' pa'modelna mami naparutusu'. Kae kamma to injo pilisi'na ejaya le'ba' nitappe'-tappe' rupanna. Areh, pusingku ja. Nyamanna surga dunia. Eh, Cina. Apa baja ne sendikku pare, di'? Arung, anu di patang, ganggu ro pattarung. Huhu. Patta. Mae rodeng ganggui. Subangi balasi matana je deka. Taya ma', Patta. Patta dekkengku. Ala na kabulamma. Patta ke mae gassing antu. Wih. Kabulamma mentong inne. Boring, Patta. Ikau battu kemae intu di ra masa-masing. Ka nia' ji kau benenu lampa sassangko. Sumpaeng a'besereka gara-gara iya minjo ngaseng. Iya, maka sumpaeng pusing-pusinga. Yakko. Asli maji terus tiga benenna. Eh, mari-mari mako untu' busa. Kau battu musing-musing injo nacini' baleange, tetangga kebungku. Ere-ere, mesrana pue, nampa pacinika pung dallekangku. Ah, pusingku ja. Yakko. Jadi nakke to, mae kualle benengku, kuraka'-rakakangi dallekanna, sangsai cemburu tolo. Te masalah kammana injo, larro-larro motere'. Angngapa ko larro-larro ka? Ero' kupa'maru. Ke komentong. Tapi kan injo punna bura'ne wajib pa'maru antu. Ih, apalagi injo buna-buna iya. Iyo. Iya. Aslina. Barang ah. Barang ah. Temo deh, ka sumbeki painge. Berapa ka? Battu juga ri pakana-kana. Bilang mako, bilang mako. Bilang mako, bilang mako. Ih, aska. Battu mappakabambang i Patta, Serang singanna baji' mako boya deh. Kamma minjo tau punna jomblo, mae ji ganggui taua hubungan rumah tanggana, nukasiaki. Mana Serang? Apa namanya bapakku? Ih, rewana na'na Serang anne. Suamiku. Kemarin toh, nadora ke sungaiya, sakit sekali hatiku saya dikasih begitu. Deh, ih. Kenapa memang ko sama dia? Nggak tahu itu Serang, langsung ja nasorong ke sungaiya. Pagi saya tuh begitu. Ke sana Serang ya, ke sana mako itu. Nganu mako anne Serang, tayang ma'. Serang! Ta'bangkaku. Ganranne bingkung. Diri subangi nasuro anri kalau rere punna ganrang bingkung. Apa sih itu suara nessongku? Patta sesat sambayang Serang, kepala kak jodoh. Ih, selamat. Lami korong. Battu nakka ri bakkantu? Iya, iya, jari haji mah. Ada, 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 ada. Iya, iya. Tapi biasa intu makin kiring. Angngapa mami inne deh. Woi. Woi. Tena jasi. Te, injo kammaya Serang. Lampa intu mae le tauna ri pappakana. Woi, i Patta. Ngapa? Asli baji tikang benenna. Iya, antu nikana boya tau baine baji'-baji'ka akkullea tau ampakanreki. Injo boya baine sanging pa'mudana na anu. Mana ke bura'ne ampakanre baine, yang apa na baine ampakanre? Iya seng anjo. Ikau ka. Apa sentu nuanu, Serang? Lame. Porena lamennu deh. Iye, lamengku. Deh. Lompona. Allesai kanre. Ka tena nukanre kamma memang injo. Kodi kasia'na, sere botto'ji. Nipalli rong anne biasa na tena bingi. Woi, apa maksud pakkana lamengku botto'? Tena sengaja injo sagau nupakanreang kau ka. Telle emosi, ia temo deh lampa. Nisse'mintu na nagi' caraka. Le'bako kapang nganre kau to? Nissenno. Ngapa nukioka. Iya, ai. Muka bilang apa iya, muka mbak, lampa rupanna Serang. Iya. Iya. Benar. Iya. Tadi pai. Dadah, Serang. Je'ne' botolo'. Kunjeni. Je'ne' kullei. Tena. Je'ne' bosi kulle. Sami deh. Aduh. Deh. Sanna intina. Doeka tamaki lancar. Porena kangkongku. Apa tong anjo nalamung ba'leang? Lame. Anne kangkong kulle nitumi-tumisi'. Apa injo lame? Tatta, yuhui, ada ma'. Baji'na nungerang je'ne' niinung. Kare tena nungerang, kupara-parapa mako. Apalagi bangi Juma'ki. Ih, je'ne' tong anunna, allemi naung inung. Iyami supaya napa'lalaroang. Angngapa maminne, ana jo jolo maki. Anu maki sittang pa' lampaki. Huh, sallona. Je'ne' apa anne? Je'ne' apa anne nuerang? Iya, anjo ri mae sumpaeng ngalle ri anu je'ne' bosi. Ngapa na kamma narasana, pantasi kamma narasana, poeng. Ero' mantoi nabuno bura'nenna anne. Tenana nusukkuru' najari bura'ne, baji' injo mae kuerangngangki'. Manna mama injo anu naniinung, lantama ri battanga tonjo baji'-baji' erangngangki'. Cangkara' anu injo anre je'ne' bosia nualle. Teaki' moro-moroiki', lalang minne to, kialle ro, nampa sinampe kutumisangki'. Ih, punna soal peru' kau, lincanu. Apalagi injo punna masalah doe'. Ngapa minne Tatta sallona? Ure kamma tu baja motere'. Iya, memang pakai motere'. Tena jua numatu-matu jari baine. Sala moro-moroa. Iya. Memang motere'. Masalah-masalah saya kunci sikit di. Ah, tembe. Ada. Tembe kada? Ada yang sandoi. Ini. Tapi tetap pulang ya. Weh, bocil. Ereng ya. Wih. Hei. Ada mistake. Ngapa nania' mukoseng rinni, Serang? Ngapa? Kumaeng ammantang anciniki rupannu. Ka di sini mi jalan pulang, ah. Barang baju gini kusari pondasi nih. Antam sayang, antam. Siapa yang punya talak, Kak? Masa nabi tako? Antam sayang. Tananu. Iya toh, jadi kulewati. Ikan ginrang, ja. Dede biar lagi. Weh, tanaku, putar balik, putar balik. Iya, mau koronjo, anu pa aga. Woi, putar balik, putar balik. Tanda na. Woi. Woi, putar balik, putar balik. Woi, kebata tanang dini nampa lama-lama lo. Iya, lewat ya, nana. Kodong. Kodina punna tena pabaine kodong, kamma mekkattenne. Anjo mae motere' ngaseng siagang bainenna, na inakke kujanjang mami kodong. Motere' toma deh. Teramakku jallo-jallo garo buntingmo. Toma malas gaini. Tallo, nammana, Gareng. Turerekumo. Itero ya, Jek, nih. Apa jari kana? Iya minjo paling kodi-kodi. Kodi kan coba ya. Kamma anjo? Oke, ulangi, ulangi. Ulangi. Deh, iya minjo kodi-kodi kalau coba-coba aja. Tatta, yuhui, ada ma'. Baji'na nungerang je'ne' niinung. Kadettena. Nampana nia' baine. Lakupara-parapa? Oke, ana jo jolo maki. Anu maki sittang pa' lampaki. Harus diantar adegan ini, baru pulang, memang tahu harus itu adegan. Harus tahu adegan ini. Iya. Baru air apa itu? Makane, wah, je'ne' apa nuerangngang anne? Je'ne' apa, Jo? Kana mako kana, je'ne' anjo kada gumbang ngalle. Iya, cepat. Dah, kalau jorang mengalir ya, nu. Tapi kutumisang. Ih, deh. Punna soal peru' kau, lincanu. Apalagi injo punna masalah doe'. Ngapa minne Tatta sallona? Ure kamma tu baja motere'. Iya, ngomong. Memang pakai motere'. Tena jua numatu-matu jari baine. Sala moro-moroa. Iya. Memang motere'. Masalah-masalah saya kunci sikit di. Ah, tempo deh. Memang. Ih, tempo deh. Kita share dulu. Ih, tanja'na koe. Bocor kie. Pange. Ih, tanja'na. Tak ada lagi ya? Itu aja. Terlalu ko, bila tena kusare ko na. Cepat ko. Tempo ko paling tena sare doe'. Kau makan lima dah. Iya, iya. Ih. Ni mama labuna mo. Loh. Ni mama labuna mo. Mama, tempuna mo lamun labunta. Mama, tempuna mo.